Ghana, miele klaloa? Ɖe nènye aboƒola si xɔ tso ƒe 10 va se ɖe ƒe 17a? Ɖe nènye vidzikpɔla si de dzesii bena ye vi ate ŋu aƒo abo abe Asamoah Gyan, Michael Essien, Stephen Appiah, Dede Ayew alo Richard Kingston nenea? Nya nyui aɖe va na mi hee. George Ofori Abohabɔbɔ Suku, si wode ŋkɔ na be Go Sporting Academy, be yeakpe ɖe mia ŋu hena mia viwo ƒe aboƒoƒo ƒe drɛ̃kukua nava eme. Àte ŋu akpɔ suku sia le Avatime Biakpa, eye mlɔƒe hã le. Suku sia hã gale Hlɛ̃fi, siwo katã le Ho West dukɔa me. Àgate ŋu akpɔ suku sia le Ahamanso kple Kratsi, siwo le Oti dukɔa me. Nu yi ke ganyo ŋue nye be woŋlɔna ŋkɔ na sukuviawo katã le FIFA, si nye xexeame katã ƒe abohabɔbɔa me. Woganana hehe le agbalẽsrɔ̃nyawo me. Mɔnukpɔkpɔ hã le bena viwò nayi eƒe nusɔsrɔ̃awo dzi le yevuwo de femaxee. Àte ŋu aƒo ka na wo le kaƒomɔdzesiawo dzi: 0548 680 766 alo 0244 655 144. Go Sporting Academy, onyime gagla, go for gold. Go Sporting Academy, strong man, go for gold. To Gosa GH TV, my name is Antonia Krapa Asari. We are here in Avatime today with Odikro Ojagbatete of Apakahini of Avatime traditional area. CK. Medeku Pito si Charles Asare. Medeku liboli wa dani dosi blo nini wosutai. Mɛ yini lu Kokusai, Charles Asare. Kokusai leule. In short, is also poblo si asesi chilini sisai. Okay, moka, Gapome, be ze hwes Kofi Asare. Muni, Gapome be ze hwes Yawa Salome Du, Ado Agbadi le bole. Be poblo, blano leofo antuli, Pomemize, ubi godove, nina yene, wa bladu mchwe, bloke ni bluni ko ba bese kuku. Abliki blini ma che bese. Bese ra ble kuri ko bloki ba ku. Me an me kui. Ko me ko ni alu mi ko le se i be po me ni 24th February 1946. Ma dzi Dzogbefeme EP Primary School. Ke ma trɛ ni Ovano Middle School. Me do ni Middle School 1962. For modern school na ba trɛ chon es mo kasi ni ka pasi onyo me zete lo. Emi se mi zeke pa me ni until 1965-66 academic year. Kama sante ni ma Mawuli School no wo. Me ze ni secondary school me le go na me le mo ka iti. O ma di do. Emi se ke beta wa mo ka kuni ni 1970. Ko mi do school 1970 June. Ko le sui mi ko ze prepare ki blo final exams a. Kele beta wa mo ka kuni ile na ba kuni mi. And me student, me school ya hanu glowa. Hele be vume du kusue. Komo ka yanga alibole. Ke ayo hele be vume du. Ko be me kusue. Be bale ke we ma ba 12 April 1970. Ile me se bwe, school gbe. Lɛ so mɛ tsɛ ma wie kuni ke la di. Ma du si 2014 lɛ ya di. Mɛ sua mɛ yi ba zi. Ke ma sua mɛ iti wa ni ke pa. You know, Ebola ezi, ezi, ezi. Ɔmɔ sɛ ɔnu gbagbe, ɔnu kɔ ɔflɔ lu wewe. Ɔnu gbagbe ɔra flɔ lu wewe. Problem. Kɔ April gaze. Fortunately, lɛ maŋa ago aviki tu ni gbula ro. Wow. Wow. Able ke April yo. Yes. Able April yo lo mɛ ke tsɛ. Lɛ maŋa 74 years. My personal dia. Lɛ maŋa 74 years. Yo. Akra na mɛ mɔ ya di. Blusie ke ata ɔmanɔ yɛ, yɛ ɔdrɔlɔ lɔ ya. Ni abi vivi. Ibi dɔni kana lɔ ke, idi akana fini. Ibi vivi. Ibi vivi. Lɛ bɛ kɔ klani ɔdrɔlɔ. Imi sɛ lɛ bɛ du oselu, bɛ kpɛ oselu ni ɔdrɔlɔ aba. So, ege iteni ɛdɔɛ. Ɔla ta ɔdrɔlɔ, eku oku iyi. Ɔla ta ɔdrɔlɔ. Ibi nu sign. Ke blɔ egi oselu ete. Egɔlɛ rɛ egi ete. Nu si ba kpɛ otiti ni lɔ tifi. Imi si lɔ ya gɔlɛ ablɛ. Ni ti si bɛ kpɛ lɔ ni late 1970s. Yeah. Late 1970s. Lɔlɔ ke ɛlɛ lɔ ma be dinu. Kɛ lɔ etse ke bɛ kpɛ ɔvɔnɔ ya. Kɔ ɔkatie lɔ ke yɛ ata ɔmanɔ yɛ. Si bɛ lɛ kɔn ɔsiama. Lɛsu ɔkati ɔsiamɛ yɛ ɔdrɔlɔ ya gɔ fini. Kɔ ɔkatie lɔ kana mɛ wlɛ. Yɛ ɔdrɔlɔ ya. Bɛ lɛ kɔn ɔsiama. So, medeku kida wɔ likusi nyine, kida bi la hɔn ni wɔ likusi nyine. Mɛ likusi nyine nu Ɔdzagba Tɛtɛ. Mɛ munu ɔtanɛ ni blɔ lanyɛ mɛ. Mɔ ka ye ze ɔvlɛ. Ɔdɔ bu yɛ, yɛ kusi blɔ lanyɛ. Bi kusa bi ze azan. Kɔ ɔmɔ blɔ bɔlɛ li bi ze si li bɔlɛ li tsrɔ. Lɛsu, ba kukɔ yɛ, ba enyina eyi so much for his role ni ba su. Right? Donc, c'est exemple, ma kama se. Blɔ ɔka tɔdɔ eze during the Benugba Gwem. Bɛzɛ Kwɛsi Achurukwe yɛ ni ma krabi. Bɛ wɔni, ŋwabi esu. Le de dɔ le ni ku fimi. Bɛzɛ Kwɛsi ŋwabi. Ni lɔ bɛ wɔ. Bi dan lɛ so ke dɔni akpɛ. Adza ti bɔ ŋwabi kɛ tam yɛ. Ni blɔ si. Ani ma, blɔ manɔ ma krabi yɛ kyɛ yi si. Blɔ ni ɛbɛ zɛ Kwɛsi Achurukwe. Ba ni ɛbɛ Kwɛsi Otukɔ. Ɛhɛn. Ba kyɛ ba lanyɛ yɔ aba, Nicholas ba kyɛ ba lanyɛ yɔ atsɔɛ. Ɛhɛn, ba lanyɛ atsɔɛ. Kɔ abla di ntsɔɛ kɔ Ɔdzagba Tɛtɛ lanyɛ, yɛ ko ɔlɛ. Medeku pinu si wɔwɔ nu Apakahene of Avatime Traditional Area. Medeku iboluwa dɛ blɔ sɛ ni ni lɛsu. Nana mi bulu bɛ. Sorry. Apakahene yɛ se ko nu ubesi. Ke sati gbe mɛ. Lɛ blɔ kati yɛ zɔma numi. Bɛ trɛ kiki lɛ Asantana bi tuba. Okusi, lɛ blɔ kati dae utule ye ni apaka mɛ. Lɛ ge ozu lɛ kui, lɛ be se lɛ ke dɔni akɔ apakɛ lɛsu, be apakɛ lɛ blɔ kusi yɛ custodian ni. Ɔmɛ se dɔni kana mɛ lɔ ke blɔ ko kuzeze apaka mɛ ke Osi ko lɔ gɔ ɔlɛ ta, Osi lɔ gɔ ko se ni apaka mɛ. Lɛ si Osi lɛ ma si ba na ba mɔ ni wɔ lɛ mɛ. Ke bo ke dɔni izi bu. Kɔ lɛ aba lɛ mɛ si 1967 Ghana Trade Fair, the first Ghana Trade Fair. Kɔ bɔ lɛ Osi Adza Tekpor VI is the president of the Volta Region House of Chiefs. Lɛ li sese bagi tu bekusi bida ni Trade Fair ni Gɛ. Lɛ li ke si yɛ aya ke si okusi Adza Tekpor dɔ ko ka ya apaka mɛ ni. Awɛ, ɔmɔ si kuni ɛŋa. Lɛ blɔ kura nɛ ni dunu ti ki esi okisi. Amɔ si yazi. Ɛ ba kɔ apaka mɛ busu zi. Ɔ, bi trɛ riri enyɔ, bi tsi kan riri, bi di wani bɛ oze wlɛ. Ni si ki masa si 2017 lɛ be declare mɛ Apakahene of Avatime Traditional Area. To that effect, booklet ɔlɔ tsɔ lɛ. Lɛ bɛ document di ɔlɔ pete bɛ ni kiku ba. Bɛ dɛ kpɛ si tɛtɛ mi ɔ dɛ. Wɔ ka da apakɛ, right? Lɛ gi be do gbele kele, ebe fekele be, ebe buni klanɔ manɔ mɛ. Gele na ɔbu yɛ ovu de kepamɛ ni blɔ kali tsa yɛ. Lɛ mɛ tɛ duli. Ke bɛ zɛ Kwasi Anyɔmi Asare. Ya dzɔ ni Antonia yɛ ka kedan. Lɛ egli ke azili bu ni otutu awlɛ. Mɛ lɛ ko be do sɔn te egli. Gbɔgbɔ ya do ya ba. Okay. Gbɔgbɔ ya do ya ba. He became possessed with the spirit. Okay. Lɛ egli ke azili bu ni, lɛ otutu awlɛ. Lɛ ozu lu eyi. Asa libu ni sili ti trɛ lo ni di kplɔ lo. Kɔ lɛ ba se sign. Asiko wala gba kele, musikele kɔ wala gba lɛ ki obu yɛ obu di. Ɔbɔ lɛ bla ligboli so. Alɛ nya yɛ, azi tule pɔɛ, ɔmɔ. Kele ka mɔna ke yɛ dila lɛ, lɛ ba nu wa lɛ wi kusi, egbete la, kude. Ni mlɔ asɔli bɔ la ya so. Lɛ lo su, lɛ ba na kude. Lɛ trɛ la ba do yɛ. Unfortunately, ni 2017 ni, lɛ kɛ, a ba yɔrɔ blɛ. Kɛlɛ ma se, ba gbɛlɛ lɛ kpɔ. Kɛ bi abu ɔn, lɛ abu ɔnɔ sukɔ. Kɔ lɛ, lɛ kuku di. Iye kɔ kaba na dzɛ, kalɛ. Yo. Sike mɛ de ku ki lɛ nu, edzɔ xoxoe gi, he bi lɛ ŋa ewo lɛ, bi lɛ ve, gɔnɔ ka kɛ lɛ yo, kɔ mɛ de ku liboli wa ɛni si blɔ ni ne dzɔ xoxoe si. Edzɔ xoxoe. Ɔmɔ, lɛ ba sese, ku gboho dɔ ku ize na ɔma ni. Lipɔlɔ kɔ blaka abizi, ba biti abizi. Ele bɛsɛ lɛ kɔ lɛ ivuni apɛlɔ lɛ kalɛ. Kɔ ege ba nu ba bia zɔkɔ sɔ bia zɔkɔ kpɛ isami nɛ ni isi asɔin. Lɛ blaka abizi bubu lɛ bɛ kpɛ ivuni yɛ. Breakfast, edzɔ koko. Kɔ, lipɔlɔ kɛlɛ politics zɔ ma lɔ mɛ lɛ sui. Agbadza nɛ, ma la kponu ku lɛ mɛ. Kɔ blɔ kapa na dza. Gɛlɛ blɔ kapa nɛ, libu tsɛ libu ni linu. Ee, ni se, lɛ tsɛ, blɔ lɛ nɛ kɛ linu. Ee, lɛ tsɛ Kɔ, kidɛ li ni ne lize he bɛ ki lɛ, edzɔ xoxo lɛ ze ku bu hu dɔ ki lɛ. Ele yi mɛ wa fui. Wele ze. Ele yi mɛ wa fui. Agɔ tɛ ku do mege. Odzu ekui. Lɛ kɔ tɛ pɛ. Ni pɛ lɛ nya fɛ wo ni yɔ fui. Asi li ba koko. Kɛlɛ ba koko wa se jɔ. Ni se lulɔ ye, lulɔ. Alo e ka ni wɔ dɔ wo ni de jɛ. Osi ekui. Li ba koko kɔ ba lulɔ. Edzɔ koko. Ole, sɛkɛ mi ni onu sile. Kɛlɛ amɛ kɛ kɔ lɛ. Kɛkɛ ba kɛ. Aya bi ya bɛ kɛ. Nsi foni ami bɔ able, alimɔ ni. Asɔ lɛ ma wala koko. Wele mɛ wele. Ni gbera kumlɔ mlɛ de. Asi lɛ ba koko. Able kɛ mlɔ mlɛ ba. Wonu wele de, lɛ ba koko, able kɛ mlɔ mlɛ ba. Kɔ, edzɔ xoxo. Edzɔ xoxoe. Yɔ fi ŋgbe mi ni. Kɔ ne si azɛ mɛ. Ki a fɔ ne si. Lɛ ba koko. Alo, lɛ lɛ koko. Kɔ, ɔnɔ kaka e lɛ tɛ ni, edzɔ xoxoe yo. Oh yes. Ɔnɔ kaka e ze yo. Le skafa. Blɔ uye ɔnɔ ke vi ne lɔ. Se lɔ sɛ ko se lɛ so. Ba tsa dzi si aba la ba. Bɛ ko ke ti ni se lɔ sɛ. Kele ma bo mo ko ala. Ni ba ya ma ala. E di de ba me. Ma ba sum lo be. Weo. Ebi nu ose. Ɔla se lue. Ɔlɛ ko ŋgese kole. Kɔɛ. Bize bu di akɔ, bize bu igbe ni, bize da kiti abada, anago za bɛ, da ka na mɛ. Mɛ mɔ. Blɔ ni ako de ma. Bɔ de li be mu ame gbi kura ko ge. De yo sa, bɛ ko mi aduke. Ko dagi. Bi za, sena dali ya, ni ko ni wala ni. Ko ma, mi ki kon ba bi ya ba ja ko solo lo le. Ɔnɔ ni wa blala ŋu bi si. Oh. Lo, e wa ka ke. Iwa e. Okay, mi ti mo ti ni ke da sa mi. Le ko le ke se, ke to ni a be ku. Tanyigbe ani Mata ni Akufi o le. Be ze lɔ ko ngi ko ma. Kɔ ba egbe gagla lɛ. E kese foni pelo ke, Matiana bɛ ŋwɛni ka lɛ. Lɛ be ti oni pelo ka be ti lɔ kunu ko ke na Matiana. Ole ɔvɛ. Asi ɔnɔ mɛ tɛ. Kafra li polisi so. Lɛ si we lɔ so palɛ. Ɔtɛ ɛsɛ. Gese ma tɛ di. Lɛ si be dispute kɔ. Ɔtɛ ya kɔ, obi gara kɔkɔ, ege gara kɔ na, ɔtɛ yo ni. Lɛ bi pisi den lo, mo ni pasa la mɛ. Lɛ sa kɔ lɔ kɔ bi fɔ tɛ, lɛ bi ye. Lɛ bi ye, obi bi abu ye mɛ, obi mi. Nitu mi gagla lɛ, ibɔ la lulu. Lɛ ni lɔ si bi gba. Bɛ ba bi tɛ kota ta sa. Bana ye, asi bi a taba. Bi a ta ke kuna lo, ya, wa kutu. Kɔ Mawu nɔ nɔ ba gbe awon na Amedzogbe ni. Lɛ ɔndɔ inu bo le la de ti ni dɔ ase. Blaka ero. Lɛ elesi ni suba yo. Kɔɛ ɔne eze banu, kɔɛ wle si dɔ ni zi awla. Kele eze gbanu ba. Ege kumele ebe dza dikele ebe tre. Kɛ ɔli eda he ete ku kɔli dikele bi ti. Lɛ so ege bele ti kɔ abla na ma na ti lo be ka. Kika gɛlɛ o kika. Kika gɛlɛ bɛ ba. Kunu si ya. Mo su ya. Emɔ ile agbe, emɔ ya di, ge ni kule ni te na be. Ko se kɔ na ese Ɔgbɔku. Ɔgbɔku. Ɔgbɔku li se, Bagbɔa Okulo. Bagbɔa. Bagbɔa gale ye ba Okulo. Me kwe ge ki ni Okulo. Ɛlɛ be ma di so, ɛlɛ li do le. Ɔ ma ni lɔ tsɛ oku li do le. Lɛ su. Lezo tsɛ lɛ ni lɛ ya ke dani lɛ pɔlɛ mɔza lɔ. Ni zɛ kpa nɛ se Bakliku ba. Bakliku ba makla Okulo. E ba makla wlɛ ni history mi ba ase ba be itimi. They were giants. Muskele godi abla eza se wa no kanya trala da da me goli ya. Ebe se ba bi be le ni. E blo le pole me a Okulo kule Bakula. Bakula. Bakula ba makla ba Okulo so e. Ye no be le. Ebe se ba no gagla be lu ba ya je be za no gagla be lu. Po ke dan ko ke doni akwe. Akwa nga ba ke le kese. Kudia omunu. Izi mesi kpele ge be ba ku ku lo sui. Ani do la mese ani ni wiki go be ga kolu. So many years. Hable ba ku ya. Abile ge be ba ku le ba kaka wo le lo. Be ze o ma ku abile ke. Be ba yo. Be ba pe so yo. Koblo o si mesi o si ame. Ye obebe eze. Listen. Ye aba ko ojugbe eze ade pidi. Leso ke done zama blo su utugba ne. Ojugbe eze ade pidi. Le aba da ta aga ni ya. Le aba mo. Udono ko fini ni o ma no gbodu le ya di. Eze fa no su ko di. Se aga mo ko lo ke e ma fu hare. Ema fune me ikale. Ibe wulu lu vone. Le itres le ro. Aba ya ali. Ko ege. Si iwulu le. Ko be fene ya ko isasa. E ko isasa na klana. Ni ali. Lesa e ki di ko ko. Mazu zea. O mazu pale. Le so ke pale ali. Ka ke nu ke pe to ko. Ni ke dame ke be ya ka antu ke ka. Yeah. Yes. But the unfortunate thing is, blɔ family me zi, ko don lo we. Nya blɔ tse ka sere. Mle pokpa un lo lo so. Ode naturally. E blɔ kupo ya bo o bi nyeme do le lo twa ko wa po. Bata gbi. Blebi zaba ze dɔ akpɔ tete la. Blɔ le nɛ pɔ le tsrɔ. Le ze. Ɛhɛn. Ok. Eme si kɔ ne kapa na wlɛ. Kɔ ayɔ pɔ ablɛ ke. Yeni dabe kpeso yɔ pɔ ni yɛ. Ablɛ ke dana ima gogo lɛ kɛ e ikpeso kaka, e yɔ ebe kaka. Kpele. Kedame kalɛ onu. Bɛwlɛ ma dɛ ni ɔma dodo hisu do. Ɛsɛ ni abla. Ɛsɛ ɔma kaka hisu ɔlɔ. Ɛsɛ bɛlɛ kɔmla mi odo ni ba. Ima titi. Bebe fu libwe tɔ li lɛ gi wɔ pɛ udo si we ba ni ke pani outside pede. Ee, madu. Libwe lɛ gi madu. Libwe lɛ gi le blɔ kisi zimi su plan si ɔmɔ abli ke yofone pititi aba ke Africa kesa ya be. Blaka gbe ze kana me wle pe disi ɔfɔn fio dɔ lɛ. Emu isa nɔnɔ gbagbe yɛ. Kizize monu, lɛ so bi sumunu. Bɛ be nu ba bɔ a bi te ya de lo. Lɛ kɛlɛ ba bɔ a lɔ bɛ wa kɔ nɛ zan bi ku. Onse ovozi ɔbu yɛ gi mɛ sɛn. Yɔ asi kuni koblɔ katsi esi ke aŋwɛ yɛ mɛ lo. Lɛ akpɛ odugbolo ke fue. Ɔgedza lɛ aza dɔnyɛ. Lɛ abɛtɛ kadɔ bi amɛ lɛ si bi yi si o, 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 oni pelo so ɔbu yɛ. Ni fɔ le dɔ ke ɔla fi kuti yɛ, kɔ kakpɛ yɛ odugbolo ku fi na. Lɛ so e yɛ kponu ki ɔga pata ɔbu yɛ ani bɛ dzo dɛsɛ ke ba baga kɔ abɛ dede la kɛ bi si amɔ kuti fri aba si kisa. Kɛlɛ kisi kpe tra ya. Wɔ lɛ ima titi le mi ke, ili ko lɛ lɛ. Amɔ si, amɛ tɔ pe je. Kɛlɛ bɛ zɛ wa mlɔ wiye. Jalele, oye mi. Loso we ba be tesi. Lɛ loso ye, blɔ be bɛ ní agɛ kpe na blɛ. Loso be ti kokoko lɛ wlɛ. Be ti na ma nɔ. Kuti nɛ lɛ kɔkpɛ. Lɔ bi gaglɛ lɔ bi zebla ka wlɛ. Kpe lɛ wlɛ lɔ bi ti wa le si kpe lɛ wlɛ. Bana ba srɛ kɔ bi gaglɛ lɔ bi zebla lɛ si. Lɛ so bɛ tɛ ni kuso to plɛ, bɛ ta bi guɛ, bɛ ti kuso plɛ ko ba di omunu. Pɔ blɔ Kedame, mɛ te kele kpe nye nu Bible se kunyɔ. Mɛ do sɔ ma lo. Pɔ bi gaglɛ lɔ le petee, kele bi zebla ka bi gaglɛ lɔ ku yurɔ petee. Ke mlɛ tɛ ni aŋla na dɔ mɛ. Ba kɔ nu omunu je ba be su ba bɔ. Ani omunu bɛ ba bɔ a lɔ bi ti kokoko. Bɛ ba bɔ a kɔ ba je ba. Ma bi su akukutu. Lɛ bi gaglɛ lɔ bi la rɛ. Ke aŋlɔ nɛ ba bɛ kɔ ke goni blɔ ke dɔnɛ sua lɛ. Ku bi ogonɔ kɔ Bible kɔ la kɔ ɛtini ke yi na. Kɔ amu ko di. Pepe awɔ lɛ klɛ, pepe awɔ kla. Kunu libo lɛ se, eku kponu ku lɛ mɛ. Lile se kinu lɛ ku yrɔ lɛ. Lɛ so kokoko lɛ. Ee. Lɛ lɛ ni ma bole se. Yes. Lɛ so kokoko lɛ, be de si blɔ se. La pasra mi ya bole me do alɛ. Asi ki sati gemɛ Asante na be kwɛ. Ele gi si kana me re. Lɛ gi si ɔmadɔ ɔlɛ ni ni azalo ni bakpo zalo lɛ wɔ sɔn suta. Ni wulɔ Asante ana bɛ zebe ni bɛ nyigba. Lɛ gi si bɛ kɔ lifu ní bɛ ku lɛ. Lɛ si bɛ tiɛ ni zɛ tiɛ. Lɛ si bɛ feke bɛ tie tu wele pleni. Bɛ kɔnɔ kele ni pleni bɛ tiɛ. Lɛ si abia tiɛ ni na Asante na. Lɛ si bɛ tiɛ no ni pele amunɛro. Ki si bɛ tiɛ no ni pele bɛ tiɛ lɛ tiɛ lɛ sa ne lɔ kɔ tɔ ni guni si di ne tiɛ ne lɔ. Lɛ gi si bɛ tra bɛ na ɔmadɔ bɛ na ma etsiri ko lɛ. Lɛ so etsiri ko na ba bɛ etsiri guni ya da lɛ. Lɛ ba na ɔpidi bɛ accompany lɛ, bɛ wɔ lɛ. Lɛ si bɛ kpa na eti si blɔ katsi sa asi yɛ guni si lɛ wɔ ba klɔ kɔ sɔ ga feke kele. Lɛ si blɔ kati do wa ti sasa a wa su ki guni e le tsa oni pe lɛ adzo wa ni. Ɔmanu mɛ ya do. Viewers, thank you for watching. Don't forget to subscribe to Gosa GH TV. Onyile Gagle. Subscribe and like Gosa GH TV. Onyile Gagle.